فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Бохар пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам, Лайлатул Къадр буьйса денйинчун, Аллахах тешаш волуш, цунах лур йолчу йоле Аллахь сатуьйсуш волуш, цу буьйсанга нисвелла, и денйинчунна дӀа мел дахана долу къиношна геч ма дина. Кху мархи баттахь, мархи бутт болабелчхьана, болчу боккхачу кхаанах, кхаа кхаанах цхьаъ бара хӀара. Вуьшта аьлча, хӀара кхаъ кхузза бу кху мархи баттахь, кхаа меттехь я кхаа кепара. Кхаа кепара кхачалуш хьо хӀокху кхаъне. Церах цхьаъ я уггар коьрта дерг, муха эр ду, хьалха муьлхарг даккха деза а ца хуучех цхьаъ дара Лайлатул Къадр буьйсанах дерг. ХӀунда аьлча пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам кхечу хьадисехь билгалдон дела: «من حرم خيرها فقد حرم». Цу Лайлатул Къадр буьйсан диканах ваьккхинарг дерриге диканах ваьлла ву шуна иза. Пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам аларна. Ткъа дерриге диканах и ваьлла валахь, цу дерриге диканан юкъахь уггаре коьртаниг яцара ялсамане. Цу диканах ваьлларг хуьлу-кх иза тӀаккха. Кхечу хьадисехь пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам билгал ма-дарра, цкъа цхьана дийнан рузбан шен мимбар тӀе хьалаволуш, цхьацца лами тӀе хьала масазза волу: «Амин, амин, амин», – олуш хьалавелира иза. Цу амин стенах боху ца кхетара асхьабаш, я царна гуш, хезаш хӀума а дацара. Юха цул тӀаьхьа цара хаьттича, иштта стенах дара аьлча, Жабраил-малайк тӀедеана, цо динчу доӀанах хилар билгалдира элчано. Кхаа хӀуманах доӀа динера Жабраил-малайк, пайхамаре омра деш тӀаьхьара амин ала олий. Церах цхьаъ дара Жабраил-малайк доӀа деш, мархи батте а ваьлла, Аллахь шена тӀаккха геч ца динарг, Аллахь гена воккхуьйла иза аьлла. Уггар боккха аьтто бара иза хьуна Аллахь геч дан. Ялсамане яккха, цу ялсаманене хьо кхача, Дела реза ахь ван, и Дела реза ван новкъа хьо вала. Кхин цул боккха аьтто хир боцуш, боккха аьтто бара иза. ТӀаккха цу аьттоне хьо ца кхаьчнехь, тӀаккха ялсамане хьакъ хьо ца хиллехь, тӀаккха цу ялсамане кхача бахьана кхочуш ахь ца динехь, тӀаккха бохуш дара хьо гена ваккха. ТӀаьхьара амин олуш сийлахь элча а волуш, саллаллаху алейхи ва саллам. Цундела иштта и дерриге цхьаьна тоьхча, церах цхьа коьрта йолу меттиг яра и Лайлатул Къадр буьйса. И иштта коьрта меттиг хиларна, цундела элчан суннато, саллаллаху алейхи ва саллам, цхьа ша-кепара шар чохь, кхин цхьана хан чохь хуьлуш доцучу кепара, цхьа ша-кепара меттиг бара цу гӀуллакхана хьажийна. Элчано ша, саллаллаху алейхи ва саллам, шен пачхьалкх куьйгалхо воллушехь, гӀуллакхаш алсам доллушехь, хьан балхаца, некъаца долу гӀуллакхаш, цуьнан пачхьалкхашца йолу юкъаметтигаш, пачхьалкхашца долу гӀазоташ, керста нехан тӀелетарш, хьан тӀелеттачарна кийча хила, ша деш долчу гӀазоташна, масане дара уьш, Бадр гӀазот мархи баттахь, Макка йоккхуш долу гӀазот мархи баттахь хилла, иштта дӀа, и дерриге гӀуллакхаш доллушехь, тӀаккха а элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, хӀинца ахь, хьайн йиш яц, сан ца нисло, сан хан яц, со лара ца во бохуш, хьо Ӏехош ахь дуьйцур дерг а, элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, тӀаккха ас дерригенна юккъехула, шен чохь кхобуш кхаба безаш исс доьзал, хьан цхьаъ бен боцуш болу доьзал, исс доьзал, исс хӀусамнана йоллушехь, ас дерригенна юккъехула, ша паччахь хилар, куьйгалхо хилар тӀеман, ва къеда хилар, кхелахо хилар, хӀусамда хилар, и дерригенна юккъехула, ас дерригенна юккъехула, тӀаккха Лайлатул Къадр буьйса хӀара шар чуьра коьрта, шар чуьра коьрта гӀуллакх ду, хӀара тӀехдалийта йиш яц. ХӀокхунна ас дерригенна юккъехула ша-кепара луш бара элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, элчано цуьнан меттиг. И хӀун меттиг бара аьлча, и Лайлатул Къадр буьйса, иза тӀехъялийта йиш йоцуш йолу коьрта хӀонц и хиларна, ялсамане кхача уггаре атта а, коьрта а бахьана и хиларна, и Лайлатул Къадр буьйсанах ца вала, цунах ваьлча, дерриге диканах волуш хиларна вай хӀинца билгал ма даккхара. Цу мархи баттахь хьуна АллахӀа гечдан, хьо декъала хила уггаре а доккхачу бахьанех цхьаъ, цу Лайлатул-Къадр буьйсанга хьо кхачар хилча юха а, ткъа цу мархи баттахь хьуна геч ца динехь, тӀаккха Дала гена воккхийла иза. Стенах? Делан ялсаманенах, Дела реза хиларх, Дала гечдарах гена воккхийла иза аьлла дина долчу доӀан юкъа кхача йиш ца хиларна, ас дерригенна а, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, леррина и дерриге, цундела ша кепара луш меттиг бара цу Лайлатул-Къадр буьйсан. ХӀун бара и меттиг а? И Лайлатул-Къадр буьйса тӀе йоьлча, дерриге дуьненах букъ тухий, дерриге дуьненах дӀа а хедий. Вай ма-аллара, хьан цхьаъ бен боцучу меттана исс доьзал болуш, хьо балха тӀехь бен воцуш волу хьаькам, пачхьалкхехь хьаькам, куьйгалхо волуш, хьан нахаца бен йоцуш йолу юкъаметтиг пачхьалкхашца йолуш волу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас дерригенах ши бӀаьрг дӀа а къовлий, маьждиг чу, цу дерригенах дӀа а хаьдда, цу дерригенах букъ тоьхна, маьждиг чу охьахаа, цу маьждиг чохь 10 буьйса яккха хан, и аьтто цуьнан карабора. И лехчахьана, и лиъчахьана, и аьтто безаш хилчахьана, хьуна а карорг ма-хиллара. Ай, хьо Ӏехо ца гӀерташ, сан йиш яц, сан нис ца ло, суна ца хаьа, сан ца и дерриге Ӏаддитина, хьуна лиъчахьана. Хьуна лиъчахьана, воккха а, жима а, цомгуш верг а, могуш верг а, иӀтикаф бохуш долу Ӏибадат я и суннат, иза кегийрхошна лерина дац, я иза могушчарна лерина а дац. Иза воккхачунна а, жимачунна а, цомгушчунна а, могушчунна а, заьӀапчунна а, массарна а долуш долу суннат ду иза. ХӀара дерриге дин ду массарна а, цхьана къаьсттина цхьана нахана дац иза. ХӀора шарахь цхьа нах хуьлуш цу Ӏибадатаца, я хӀора дийнахь цхьа нах хуьлуш цу Ӏибадатаца, хӀора кӀирнахь цхьа нах хуьлуш цу Ӏибадатаца, иштта дац иза. И дин массарна а ду, массарна а даийтина ду АллахӀа и дин. Цхьамма дича хьуна тӀера долуш дац иза. Я цхьана динчух хьуна кхача хӀума а дац. ХӀораммо шен сагатто дезаш дерг ду иза. Ткъа ялсаманица кхаъ баьккхина, дӀа мел дахана, тӀе мел догӀур долчу къиношна а шена гечдина воллушехь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дерриг дахарехь цкъа юкъара ца дитина долу Ӏибадат ду иза. Ойла йой ахь, шен дерриге дахарехь юкъара дисина меттигаш бу. Муха дисина хаьа хьуна? Бадр гӀазотехь волуш. Кхин муха дисина хаьа хьуна? Макка йоккхучу гӀазотехь волуш. Кхин муха дисина хаьа хьуна? О, хӀусамненой къовсабалар. Цу маьждиг чохь иӀтикаф дан пайхамар валли хиъча, четарш тоьхна уьш цу чу охьахевшича, цара шайн эмгаралла къевсина баьхкина уьш аьлла, царна оьгӀаз вахана, ша дийр а дац иӀтикаф аьлла, саца а сецна, и ша дитинарг шаввал баттахь юха доькхуш деш элчано. Вайн дойуш ма-хиллара, суннат Ӏамал тӀехъяьллачул тӀехьа и йоькхуш еш яц. Я йиш йолуш йолу Ӏамал ю, амма иӀтикаф, вай схьалаьцча иӀтикаф, и хан шен тӀехъяьллачул тӀехьа доькхуш деш дан а дац, и доццушехь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доькхуш дира иза. И мархи баттахь ша ца даьккхина долу 10 буьйса, мархи бутт дӀабаьлча шаввал баттахь, маьждиг чу охьахиъна 10 буьйса яьккхира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул чӀогӀа элчано лардина долу суннат дара иза. Цунах бохура имам Зухрис: ма тамашийна ду-кх кху уммат хьал. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь цкъа а дитина доцуш долу суннат, и лардеш, и лар ца деш мел нах бу. Шен дахарехь цкъа а дитина доцуш долу суннат. Имам Саврис боху: муьлхха суннат ахь схьалаьцча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ваджиб тар ца далийта нахана, Деле и ваджиб дина шен тӀе ца дожадайта, шен умматан хала ца хилийтархьама, суннат йолуш йолу муьлхха а Ӏамал элчано и цкъа еш, ца еш, юкъара юьтуш, иштта еш хуьлуш яра иӀтикаф доцург. Вай ма-аллара, юкъара йисина хӀара кхо меттиг йоцург, уьш а чохь вижина Ӏаш ца йисинера. ХӀара кхо меттиг йоцург юкъара йисина а йоцуш, исс мархи бутт кхаьбна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь. Вуьшта аьлча, исс мархи бутт бен хила а ца хилла-кх, и мархи бутт фарз бина тӀебилличхьана, элчан дахарехь кхин кхаба, кхин а ца кхиъна-кх иза. Цул тӀаьхьа кхелхина-кх элча, мархи бутт фарз бинчул тӀаьхьа 9 шо даьлча. Ас дерриге шерашкахь элчано иӀтикаф дина. Мелхо хаьий хьуна, ас царна юкъара шина шарахь муха дина цо? Ас царна юкъара шина шарахь, цкъа цхьана шарахь 20 дийнахь дина иӀтикаф. 10 дийнахь ца дина. Вукху шарахь 30 дийнахь дина. Вуьшта аьлча, дийнан баттахь дина. Дийнан баттахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь иӀтикаф до, стенна? Лайлатул-Къадр буьйсанга кхача гӀерташ. Лайлатул-Къадр буьйсанга нисвала гӀерташ. Ва хӀунда оьшуш ду и хьуна, дӀа мел дахана къиношна а гечдина волу? ТӀаьхьа тӀе мел дийр долчарна а гечдина волу? Ялсамани чохь хьайн меттиг кечбина волу, цу ялсаманис кхаъ баьккхина волу? Мелхо а цу ялсамани чохь, цу ерриге ялсамани чохь Дала мел кхоьллина долу халкъашлахь, дерриге халкъашлахь цхьа адам бен, цхьа лай бен кхача йиш йоцуш долу ялсамани даржа а шена долуш волу элчанна хӀунда, цуьнан хӀунда оьшуш дара иза? Хьуна хаийтархьама. Хьуна хаийтархьама, и муха коьрта хӀума ду, цхьана агӀора, вукху агӀора, ас кепара шен дика дина волчу Далла баркалле а хилархьама. Иштта элчано лардина долу суннат дара и иӀтикаф бохуш долу суннат. Цкъа а юкъара дитина а доцуш, кхидолу муьлхха суннат, иза цкъа дича, юха юкъара дуьтуш, вай ма-аллара, и нахана фарз ду аьлла тар ца далийта цхьана агӀора, вукху агӀора, Аллахье и фарз дина тӀе ца дожадайта, шен умматан хала ца хилийтархьама. Иштта юкъара долуьйтуш хуьлуш долу иӀтикаф суннат элчано юкъара дита а ца дитира. ХӀара коьрта чӀогӀа мехала дерг дара. Хьан дерриге дахаранна а мехала дерг дара иза. Хьан шара коьртехь цкъа бен догӀуш доцуш дерг дара иза. И суннат шара чохь цкъа бен хьоьга кхочуш далуш доцуш дерг дара. Шара чохь цкъа бен кхочуш ца далуш суннаташ-м кхин а хир дара. Далахь а, цу дерригенна юкъахь коьрта дерг хӀара дара, хӀунда аьлча хьуна ялсамани, жоьжахати некъ хоржуш долу суннат. И харжа уггар боккха аьтто болу суннат и хилча, муха хир дацара? Хьан ирсе, хьан дакъазаллин юкъа къасто уггар коьрта долу бахьана и суннат хилча, муха хир дацара тӀаккха? Цундела дара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу суннатан ша кепара меттиг дӀабалар. Амма ас кепара долу, иштта кхидӀа дехха шех дийца долу цу суннатан меттиг умматан тахана ца бевза. Уммато тесина лаьтташ долу суннат ду. Тахана хьайна бевза безачарна юкъахь хьажахь хьо, шен дахарехь цкъа а и суннат кхочушдина доцурш мел бевза хьуна. 30 шаре, 40, 60 шаре бевлла, кхин а сов бевлла я кхин а кӀезга хенаш йолчу нахана юкъахь мел бевза хьуна шен дахарехь, элчано 9 бутт бен, мархий бутт, шен дахарехь беана боццушехь, цу 9 баттахь, вай йийцина меттигашкахь бен юкъара ца долуьйтуш, церах цхьаьна йолчехь, и юкъара даьлларг юха доькъуш деш, оццул кхочушдина долчу суннатаха, и суннат шен дахарехь 30 мархий бутт баьккхина, 40 мархий бутт баьккхина, 50 мархий бутт баьккхина нах бевза вайн массарна а. Амма царна юкъахь карабоккху хьуна цкъа а иӀтикаф дина боцуш. Шайн дахарехь цкъа а иӀтикаф дина боцуш. Муха 30 мархий бутт хьайн дахарехь беача, 40 мархий бутт, мел кӀезиг хӀума дац. 50 мархий бутт хьайн дахарехь беача, цкъа а иӀтикаф ца динахь? Ца дина. Ванах, бахьана хӀун ду теша? Цуьнан ойла йинехь цкъа а? Воккха ву, могушалла яц, дац. Доьзал бу, кхаба безаш, дац. Болх юкъара валийта, дац. Ва дуьне сацур долуш ду хьо, иӀтикаф, дац. Дац и дерриге. Ӏеха ма вайта хьо. И дерриге дац хьуна. Хьо воккха валахь, хьо жима валахь, хьо паччахь валахь, хьо лай валахь, дац хьуна и дерриге бахьана. Элчан меттиг вай тохур, хӀора рузбанехь цхьацца билгалдоккхуш, дех дӀа ца дахара вай, Элча мила хилла дуьйцуш. И паччахь вара, и политикхо вара, и тӀеман куьйгалхо вара, и къеда вара, и доьзал да вара, и хӀусам да вара, иштта дӀа дуккха а дара цуьнан. И дерриге доллушехь цкъа юкъара ца далийтинера цо. И воккха а вара хьуна, и могушалла йоцуш вара хьуна. 63 шо ма дара Элча кхелхинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шен тӀаьххьаллера мархий баттахь иӀтикаф дина кхелхина ма ву иза. Шен дахарехь тӀаьххьаллера мархий баттахь, 62 шо долчу хенахь тӀаккха иӀтикаф дина-кх цо. А могушалла аьлча, могушалла эшнера, хьалха йолу могушалла яцара. ТӀаккха а иӀтикаф динера. Цундела дац хьан могушаллах доьзна, хьан балхах доьзна, хьан доьзалх доьзна, хьан вахар-варшах доьзна, хьан йиштах дац бахьана дерриге иза. Бахьанаш ахь кхечахьана лаха дезаш ду. ХӀун ду и бахьанаш? ХӀун ду цуьнан бахьана? ХӀунда дахарехь 30 мархий бутт, 50 мархий бутт хьуна дахарехь беача, цкъа а иӀтикаф ца дина бохург, и-м дийца эхь ма ду. Цкъа а иӀтикаф ца дина бохург, и-м забаре хӀума дац, и-м кхераме хӀума ду. ХӀун ду бахьана? Ойла йинехь цкъа а цуьнан? ХӀун ду цуьнан бахьана аьлла цкъа а хатта цуьнах ваханий хьо? Цкъа а цуьнах сагатдиний ахь, соьх хуьлуш дерг хӀун ду теша? Дала со стенах ваьккхина теша? Со кхунах ваккхар бахьана хӀун ду теша? Делан оьгӀазло ю те суна тӀехь ерг? Я сан къинош ду теша? Я бакъалла со чӀогӀа стаг хиларна, со йиш йоцуш, лар ца веш стаг хиларна ду теша? Сан балха некъ суна тӀедиллина дац теша иза аьлла, ойла йине ахь, хаттар дине ахь цунах, сагатдине ахь? И бахьана долуш, Дала со шен къинхетамах ваьккхина теша аьлла, хаттар кхолла а делли хьан коьрта чу? Ас бах хьуна, ца делла дуккхачарна. И хаттар коьрте ца деана. Бахьана хӀун ду тӀаккха? Бахьана хӀун ду? Цу дерригенна бахьанаш дуккха хир ду, делахь церах цхьа тамашийна долу бахьана, цхьа бахьана дара вайна тӀе тидо яхийта лиънарг, АллахӀа Къуръан чохь дуьйцуш долу. «ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون», боху АллахӀа, дуккхачеран хьал дуьйцуш. Церан дегнаш, церан ойланаш, церан бӀаьрсаш оха дӀахьовзадо, оха ца буьту уьш цу тӀе баха. АллахӀа боху: «Оха ца вуьту и стаг цу иӀтикафе ваха, цу тахӀажуде ваха, цу терхье ваха, цу рузбанга ваха, цу Ӏибадате кхача, оха ца вуьту иза. Оха сацош ву иза, ша сацош ву иза», боху АллахӀа. Цуьнан дог а, цуьнан бӀаьрса а дойу ша боху. Цуьнан бӀаьрса а дойий, дӀавойу ша и цигара. Хьан болх бу, хьан некъ бу, хьан доьзал бу, хьан мел ду хьан гӀуллакхаш. ИӀтикаф дага догӀучохь ца хуьлу иза. Цхьанний шарахь, шар чохь цкъа бен и догӀуш доццушехь. Цхьанний шарахь иӀтикаф дагада хан ца хуьлу цуьнан, цуьнан ойла хан ца хуьлу цуьнан цхьанний шарахь. ЧӀогӀа сиха волуш, уггар еза хан тӀееанчу хенахь уггар сиха волуш хуьлу иза. Ахь тидам ца бина хӀора шарахь? ХӀора шарахь тидам ца бина ахь? Мархи бутт бола ма беллехь, маьждиг чу тарлуш ца хуьлу. Цунах 10 де чекх ца долу, маьждиг дассало. ХӀунда? Вуьш вац иза, вуьтуш ву иза. Юкъара вуьш вац иза, юкъара вуьтуш ву иза. ХӀунда, стенах вуьтуш ву уггар езачу хенахь? Мархи баттахь хьалхара 10 де дац деза дерг. Цул дезох тӀаьхьара 10 дерг ду. А цул дезох, ас дӀадахана долуш 20-нел а дезох ду тӀаьхьарлера долу 10 де. Ас дӀа мел даханчуьра дезох дерг ду тӀаьхьарлера долу 10 де. Цундела уггар сиха бохкуш, уггар йиш йоцуш, уггар терхьах, ламазах, Ӏибадатах, азкарах, Къуръан дешарх, массо а диканах хедаш берш ас тӀаьхьарлерчу 10 дийнах хедаш бу, бац, хадош бу. Хедаш бац, хадош бу. ХӀунда? ХӀокху аято дуьйцу вайна бахьана. Бахьанаш дуккха, амма церах цхьа бахьана, коьрта бахьана, цхьа тамашийна тидо ян дезаш долу бахьана хӀокху аято дуьйцу вайна. Оха дӀахьовзабо уьш, боху АллахӀа. Церан ойланаш, церан дега ойланаш, церан дегнаш, церан бӀаьрса дойий, оха дӀахьовзабо уьш, цу Ӏибадате оха ца бохуьйту уьш. ИӀтикафе оха ца бохуьйту уьш. Цу тӀе ваха цуьнан хан ца хуьлуьйту оха. Цуьнан аьтто ца болуьйту оха. Цуьнан болх, цуьнан некъ, цуьнан нах, цуьнан дадош гӀуллакх ца хуьлуьйту оха. Ца вохуьйту оха и цига, боху АллахӀа. ХӀунда, я АллахӀ, хӀун даьлла цуьнгара? ХӀун даьлла цуьнгара? «كما لم يؤمنوا به أول مرة». И сам даьлла хьоьгара. Хьайна иӀтикаф девзинчу хенахь, муьлххачуьнга и даза волчуьнга ахь хаттар дехьа: мел хан ю хьуна иӀтикаф дар суннат хилар девза? Цхьаннена а тахана дуьххьара девзаш дац. Массарна а девзаш ду хьалхе дуьйна, 20 шо хьалха дуьйна, вай цхьадерш дуьнен чу довлале хьалха дуьйна девзаш ду. Аято и боху АллахӀа: «كما لم يؤمنوا به أول مرة». Хьайна довза ма девззина иза дуьххьара ца динера ахь. Цундела хьуна цуьнан бекхам а: «ونذرهم في طغيانهم يعمهون». Цундела хьуна цунах болу бекхам а, и хьайна довза ма девззина ахь ца динан дела, цундела АллахӀа ша хьан дог-ойла а, хьан бӀаьрса а цунах дайина, хьо дӀахьажош ву хьуна цунах, боху. Хьо ша цунах воккхуш ву хьуна, боху. Цунах хьо воккхуш ву хьуна, ахь дуьххьара хьайна довза ма девззинехь, ахь и ца дар бахьана долуш. «ونذرهم في طغيانهم يعمهون», ачу шайн тилар чохь, ачу шайн тилар чохь оха уьш буьту хьуна, боху АллахӀа. Хьере а хилла. Юха шарахь, иншаАллахӀ, ас къаьхьа де дийр ду хьуна бохуш, тоьлла буй бетташ. Ас тилар чохь, цу тайпа долуш тилар чохь хьере а хилла, буьту хьуна оха уьш. Цу тилар чуьра хьалабовла меттиг боцуш, цу тилар чуьра кӀелхьарбовла меттиг боцуш, буьту хьуна оха уьш, боху АллахӀа. Шайна довза ма девззинехь, и цара кхочуш ца дар бахьана долуш. Шайна хаа ма хиънехь, и Ӏибадат цара ца дар бахьана долуш, цара и тӀе ца эцарна, цунах оха царна беш болу бекхам бу хьуна иза, боху. Цул тӀаьхьа цу Ӏибадате, и ахь дуьххьара букъ тоьхначул тӀаьхьа, юха хьо цу Ӏибадате кхача, и кхача хьуна АллахӀа аьтто бала, иза чӀогӀа хала дерг ду. Кхача йиш юй аьлча, йиш-м ю, амма хьоьгара онда къахьегар деза. Кхин дика аьлча, хьоьгара Деле тоба дина верзар деза. Далла тӀеверзар: «Я АллахӀ, со хӀунда ваьккхина ахь кху Ӏибадатах, ахь со ваьккхина долчу къинах гечдехьа суна», аьлла, хьо Деле верзар. Хьо цунах ваьккхина вуй кхетар хьо. Хьо цунах ваккхар, хьайн меттахӀоттар ахь Деле дехар оьшу хьоьгара уггар коьрта дерг. Цул тӀаьхьа ахь хьоьгара долчу къиналла а коьрта дерг цкъа уггар хьалха Деле хьо товжар. ХӀун дина, хӀун даьлла хьоьгара? Хьо цига ца вахар даьлла-кх хьоьгара. ИӀтикаф ахь ца дар даьлла-кх хьоьгара. Хьоьга и ца дайтар даьлла-кх хьоьгара. Цунах ахь тоба дан дезаш долу гӀуллакх дара-кх иза. Иштта и Ӏибадат хьайна девзинчу хенахь, ахь цунах букъ тохар бахьана долуш, АллахӀ цунах воккхуш ву хьо цул тӀаьхьа. Хьуна хьалха Ӏитталуш дерш, хьуна моьттур ду, бахьанаш хьайна нислуш ду, дац, уьш нисдеш ду АллахӀа. Уьш нисдеш ду, и бахьанаш доцуш деш дац иза и дечара а. И хьан санна, и хьайчул даккхий бахьанаш доллушехь, деш ду иза наха а. Хьан йолу могушалла, и могушалла, аццул могушалла йолуш деш дац, хьоьлла чӀогӀа могушалла эшначара а деш ду. Хьо къанвеллера аьлла, хьо воккха хиллера аьлла дуьтуш дац, хьоьлла къанбеллачара а деш ду. Хьоьлла баккхийчара а деш ду. Делахь хьоьга ца дойтуш ду иза. Цуьнан ву хьо холчу хӀотта везаш. Шар чохь цкъа бен догӀуш дуй иза? Ванах, Далла хьалха муха хӀуттур ву, шар чохь цкъа бен догӀуш доцуш долу Ӏибадат сан дахарехь, 20-за деана суна иза, 30-за, 40-за, 50-за деана суна и Ӏибадат сан дахарехь. Амма тӀаккха цкъа а ца дина ас иза. ТӀаккха 10-за а ца дина ас иза. ТӀаккха а, элчано цкъа а дитина доццушехь, сайн даьккхинчу дахарехь, ах дахарехь а ца дина ас иза аьлла. ЮьхьӀаьржо хир яц хьуна цу АллахӀана хьалха хӀоьттича, цу элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал хӀоьттича? Цо шен хи тӀе нах кхойкхучу хенахь, цу хинах малайкаш нах лехкочу хенахь, хӀорш хьан суннатах букъ тоьхна бара, хӀорш хьан суннат дитина бара, хӀорш хьан суннат лелийна бацара бохуш, малайкашо цхьаболу нах, цу элчан умматах болу нах, элчано, хӀара сан умматах нах схьабахкийта бохушехь, бац, хьуна ца хаьа цара хӀун лелийна. Хьан суннат букъ тӀехьа а тесина, дуьненан белхаш хьалха а даьхна, лелаш бара хӀорш бохуш, малайкаш, цу хи тӀе ца бохуьйтуш, нах лехкочу хенахь, муха хир ду хьан хьал? Муха хир ю хьан дог-ойла, оцу кепара долу Ӏибадат хьайн дахарехь цкъа а дина а воцуш? Жима ойла ян дезаш, шена кху дуьнен чохь хьесап дан дезаш, цига хьесап до хан тӀекхачале, кху дуьнен чохь хьесап дан дезаш долу гӀуллакх ду, гӀуллакх, кхераме гӀуллакх ду. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. И иӀтикаф олуш долу суннат, иза муьлххачу хенахь, хьо рузбан бен вогӀуш вацахь, маьждиг чу вогӀучу хенахь иӀтикаф аьлла нийят царна хилча, рузбан вар ял а, кхин иӀтикафан ял а, шозза ял яккхало хьоьга. Шар чохь муьлххачу хенахь а далуш долу Ӏибадат дара иӀтикаф олуш долу Ӏибадат. Амма шар чохь цкъа бен кхочушдалуш доцуш долу Ӏибадат, и тӀаьххьарлера 10 буьйса маьждигехь яккхар бохуш долу Ӏибадат, иза шар чохь цкъа бен далуш дац, мархи бетта. Иза ша Ӏибадат ду цу иӀтикаф юкъара, ша кепара, ша тайпа долу Ӏибадат ду иза. Шар чохь муьлххачу хенахь дан йиш ю хьан иӀтикаф. Амма мархи бетта тӀаьххьарлера 10 буьйса маьждигехь яккхар бохуш долу иӀтикаф, иза шар чохь цкъа бен догӀуш дац хьуна. Кху шарахь хьайх тӀехдалахь, юха шаренга хьо вер вуй хьуна я цхьаннена а ца хаьа. Юха шар и дан аьтто хьайн хир буй, хьо кху дуьненан дахарехь хир вуй ца хаьа хьуна, цхьаъ. ШолгӀа, хӀинца хьо могушалла эшна валахь, хьайн хӀинца йолу могушалла хир юй а ца хаьа хьуна тӀедогӀу шар. КхоалгӀа далахь, хьо хӀинца йолу ойланца хир вуй ца хаьа хьуна, тахана-м хьо рузбане веана, юха шар хьо рузбане вогӀуш хир ву, вац ца хаьа хьуна, хьо кхин а Ӏесаваьлла лелаш хила а там бу. Цундела и хьайна тӀебеана болу аьтто и тӀехболуьйтуш бац. ТӀехбалийча хуьлуш болу бекхам хӀинца вайна аято бийцинарг бу. Аьтто баьлла хьуна кху шар. ДӀа шераш дуккха а хьан даханехь, кху шар аьтто баьлла хьуна. ТӀехболуьйту ахь юха, хьан гӀуллакх кхин а гена долуш ду хьуна. Хьан гӀуллакх кхин а гена долуш ду хьуна. Хьан дӀадаханчу шерашка ахь тӀехдалийтинчух болу бекхаман, и меттахӀоттош, кху шар хьо дан гӀоьртича, и кхушара а ца деш ахь тӀехдалийтича, и дан хьан аьтто, хьуна лур болу аьтто буй АллахӀ, и кхин а гена болуш бу хьуна. Хьо цунах кхин а гена воккхуш ву хьуна. «ونذرهم في طغيانهم يعمهون». Ачу шайн тиларехь оха тила а бина, ачу шайн тиларехь оха хьере а бина, дӀалелабо хьуна уьш. Хьан юха шар гӀуллакхаш кхин а алсам хуьлуьйтур ду хьуна ша, боху АллахӀ. Хьан юха шар болх кхин а алсам. Хьан вахар-вараш кхин а алсам. Хьан дуьненан гӀуллакхаш кхин а алсам. Могушаллица дерг кхин а эшна. Ва доьзалца дерг кхин а чолхе. Ӏер-меттигца дерг кхин а иштта дӀа. Ша юха шара хьуна бахьанаш кхин а итт совдоккхур ду хьуна. Кхин 100 совдоккхур ду хьуна. Хьан кхушара долу бахьанаш шу ма доцург хир ду хьуна юха шаран, юха шара тӀекхачале. Цундела, «كما لم يؤمنوا به أول مرة», хьайна и довза ма-девзинехь, хьайна и аьтто бала ма-баьллехь, верзалахь цу тӀе, хьайна и аьтто баьллачу хенахь цунах букъ ца тухуш, боху хьоьга АллахӀа. Букъ тухий, кхерам боккха бу хьуна. Хьо цунах ваккха, кхин хьо цу тӀе ца кхачийта АллахӀа. «ونذرهم في طغيانهم يعمهون», чӀогӀа кхераме дешнаш. Оцу шайн тиларехь оха хьере а бина лелабо уьш. АллахӀа муха лелийра хаьий хьуна жуьгтий? Масаллина вай аьлча, чу гӀо оцу Къудсе, хьалхаваьлла АллахӀа пайхамаршна юкъахь сийлахь элча вина, хаьржинчу пхеаннах цхьаъ, Делаца къамел дина волу Муса пайхамар волуш, цунна тӀаьхьахӀиттий чу гӀо, шу чу дахчахьана АллахӀа толам хьалуш бу шуна. Кхин хӀума дац шуьгара оьшург, дуьйладелла цу чу дахар бен, аьлча. Уьш чу ца бахча, АллахӀа цул тӀаьхьа хӀун дира хаий хьуна царна? Цул тӀаьхьа чу баха гӀерташ 40 шарахь некъ бира цара. Чу гӀо аьллачу хенахь, цара элира: «Хьайн Дела а эций гӀо, Муса, цу чу. Тхо кхузахь хьоьга собар деш хир ду хьуна. Шаьш шиъ тӀом бина ваьлча, хьайна хаам бийр бу аша шимма. Цига толам баккхий, тӀаккха тхоьга хаам бийр бу аша. Хьайн Дела а эций гӀо цига, тхо догӀур дац», — элира цара. «Даций, хӀинца хьовсал шаьш дагӀлой». «ونذرهم في طغيانهم يعمهون». Шайн тиларехь хьере а бина лелийра уьш АллахӀа. «كما لم يؤمنوا به أول مرة». ХӀунда лелийра? ХӀоккхахь дуьйцу вайна АллахӀа. Шайна и тӀе ма-диллинехь, шайна довза ма-девзинехь, аьтто, шайна ницкъ ма-беллехь, цара кхочуш ца дар бахьана долуш, АллахӀа тилла а бина, хьере а бина лелийра уьш. 40 шарахь доьлху тхо цу чу, я АллахӀ. Тхо хӀинца Къудсе чу кхача лаьара тхуна. О, тхо цу чу даха, кхача гӀертачера совца ца совцу бохуш, некъ беш 40 шарахь. Ахьа ойла е, кху дуьненан йиъ маьӀӀера дӀакхочур ву 40 шарахь некъ бича. А уьш мичахь бара хаий хьуна? Мисрера ТӀури Сайна олуш йолчу меттехь. ТӀури Сайнаера дӀахьаьжча хьагуш меттиг ю Къудс. Цу царна дозанца уллера меттиг ю. Оцу цхьана меттехь 40 шарахь некъ бира, хӀокхара некъ дӀабора, АллахӀа латта когаш бухара схьахьийзадора. Дийно сарралц некъ бой, буьйсанна садаӀа уьш дӀатевжича, кхана Ӏуьйрина са ма-бевллехь, шаьш селхана Ӏуьйрина дӀадуьйлабеллачу меттехь хилара уьш. Ца бахийтира АллахӀа уьш. Ца кхачийра 40 шарахь, кхин хӀокху дуьнен чохь цхьа а Ӏалашо йоцуш, цхьа а некъ, болх, цхьа а гӀуллакх доцуш, дерриге дуьне дӀа а тесина, я АллахӀ, и бӀаьрга схьагуш йолчу метте, цу Къудс маьждиге чу кхочу тхо, цига чу даха гӀерта тхо бохуш, 40 шарахь некъ бира цара. Ца кхачийтира АллахӀа уьш цу чу. ХӀунда бахьана? АллахӀа шайга гӀо ма-аьллехь, и даха аьтто шайна бан ма-биллинехь, и даха дезий шайна довза ма-девзинехь, цара кхочуш ца дира, цундела АллахӀа хьере а бина лелийра уьш. ХӀинца-м кхочур дац, хӀинца гӀолдалахь аьлла. ХӀинца хьовсал шайн хӀун хуьлу аьлла. Хьайх ма алийталахь иза. Хьо гӀолла хӀокхул тӀехь иӀтикафе, хьайна кхушара ма алийталахь. Хьо гӀолдалахь хӀокхул тӀехь, иӀтикаф бохуш долу Ӏибадат ахь делдалахь, АллахӀе хьайна ма алийталахь. Хьал чӀогӀа кхераме ду хьуна, АллахӀа хьуна и аьллачул тӀехь, вац хьуна хӀара дерриге дуьне хьоьх тасаделла, хьо иӀтикафехь сацо гӀертар, хьо буржалш тоьхна хьо цу маьждиг чу валлар, валлахӀи, Делора, дийр дац ахь иӀтикаф. АллахӀа хьо дӀахьовзийначул тӀехь, АллахӀа хьоьга аьллачул тӀехь, хьо гӀолдалахь цу иӀтикафе. Ахь делла иӀтикаф АллахӀа хьоьга аьллачул тӀехь. АллахӀа хьо: «ونذرهم في طغيانهم يعمهون», шайн тилар чохь оха хьере а бина буьтур бу уьш, хьуна аьллачул тӀехь АллахӀа, хьо цу юкъа вахийтинчул тӀехь, хӀокху дуьнен чохь ницкъ карор ма бац, я паччахьий, я нуьцкъала дай, я хьола дай, я говзанчий, цхьанний ницкъ карор ма бац, хьо маьждиг чохь сацавина хьоьга иӀтикаф дайта, хьуна буржалш тоьхна, хьуна уггар чӀогӀа буржалш царна хьо вихкача, валлахӀи, Делора, дийр дац ахь иӀтикаф. Хьоьга далур ма дац иза. АллахӀа хьо хьере а вина цунах дӀахьовзийначул тӀехь, амма ца хьовзош ву дӀа, «كما لم يؤمنوا به أول مرة», хьайна и довза ма-девзинехь, и аьтто хьайна бала ма-баьллехь, ца динехь ахь иза. ХӀинца хьажа хьайн гӀуллакхе. ХӀинца хьо гӀолла, хӀинца ахь делла, хӀинца хьо волалкхе. Ма алийталахь, кхераме ду хьуна чӀогӀа. АллахӀа лардойла вай цу тайпа болчу кхерамах, АллахӀа шен нийса хин долчу новкъа нисдойла вай, АллахӀа цу Лайлатул-Къадр буьйсанга кхачадойла вай, дӀа мел дахана долчу къиношна АллахӀа гечдинчех долуш, ялсаманица декъалдинчех долуш дойла вай цу Лайлатул-Къадр буьйсанца, кху мархи баттаца. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.